Muhona eye ondjerera nombatero yandje, me tira uṋe? Muhona eye otjitunga tjandje, hi na tji me tira. Indi tji mbi ri mu Muhona me tira otjikwaye? Tji mbi ri momuute, ingwi ngwa uta oviṋa avihe, otjikwaye tji matji ndji tirisa? Oomayaye ndji me kara na yo, ambi ri mokati kondjerera, ondjerera ondjame, ondjerera ndji yama, ondjerera ndji kutura. Otjikwaye tji matji ndji tirisa? Hi na tji me tira. Imba ovanauvi tji mave ndji rwisa na tji mave kondjisa okundjizepa, owo oveni mave putara nave u. Kaove ngu mo tjiti kutja ve putare. Omasa wa Muhona Mukuru, inga nge ri move nge ku kondoroka, ondjerera ye ondji mai tjiti kutja ovanauvi ve putare nu ve we, ave ha tono, ave ha eta otjipo kove, ave ha tono kove. Haleluya. Nandi me koverwa i yotjimbumba tjovita, ami hi mee tira ko. Ovanavita nandi ve ndji sekamene, ami me kara pokuriyameka ku Ndjambi. Hapo otjimbumba tjovita, defence force otjikwaye? Otjimbumba tji matji tu kovere, otjingembumba. Otjimbumba tji matji tu kovere, ombepo ozondorera inḓa nḓe ura mokati kouye mbwi. Tjii, nandi kutja ze tu kovere, nandi kutja ze vanga okuhonapara mokati kouye mbwi, eṱe katu nokutira mena rokutja tu nomuyame ngu tu yama, ena re oJesu wa Nasaret. Nandi kutja mba munu ouzeu mbu ṱeki pi, nandi kutja mba kaondjera mokati komatokero nge ṱeki pi, ami me kara pokuriyameka ku Ndjambi. Embo mari tja nao, epsalme nda paturuka mokati keyuva ra Sabata. Avihe mbi tu turungira, eṱe atu poka ko ku Ndjambi, ngatu riyameke ku Ndjambi. Ndjambi eye omuini me tu yama nu me tu kutura. Haleluya. Ami mba ningira Muhona otjiṋa tjimwe. Otjiṋa tji mba ningira otjo hi: mba ningira kutja mbi ture mondjuwo ya Muhona oure womuinyo wandje, okutara ouwa wa Muhona nokuningira kutja e ndji hongorere. Ngunda u nomuinyo mo suvana nai, ningira, kumba ku Muhona kutja u pandere pu Ndjambi ouṱuku nomutenya. Eyuva ndi wa za mo mokati kouye mbwi, ove noho mo kakara puna Muhona moparadisa tjovapwe. Haleluya, haleluya. Okukara mouwa wa Muhona, na Muhona okukuhongorera po. Otjiṋa atjihe tji mo tjiti, Ndjambi weyuru a rire ngwe ku hongorere po. Muhona wandje omuwa, tji wa paha omasa woye omawa nga ngu na mo nangasi omawa, omasa nga ye yanda. Paha okutura mondjuwo ya Muhona, pu mo tjeverwa ouṱuku nomutenya. Muhona wetu ka rara, Muhona wetu u tjiwa ozombero zetu, Muhona wetu u tjiwa ozondjemeno mu matu kaondja. Ndjambi weyuru u tu vatera pevapayuva, okutja eṱe ngatu kakaterere kombanda ye ouṱuku nomutenya. Tu rihonge imbi oviwa Muhona Mukuru mbi e vanga. Moruveze roumba eye me ndji yama, me ndji horeke mondjuwo ye, ne ndji twa kombanda yoruuwa pondongamo. Haleluya. Oruveze roumba Muhona me ku yama. Epsalme mari tja nao. Me tu horeke mondjuwo ye. Omundu umwe ma paha ozondjuwo nḓa nḓe tungwa komake, nḓa tungwa i ovandu komake. Muhona Mukuru ka tura mozondjuwo nḓo nḓa tungwa momake yovandu. Ndjambi weyuru u tura mokati kondjuwo omutima womundu. Eye me ku horeke mokati kovivava vye vyondjamo, nu ma eta ombwiro kove. Moruveze roumba, ovanavita tji mave ku vanga kutja u tukutuke, ovanavita tji mave vanga kutja u rire pevapayuva, Ndjambi weyuru ma tara kove nondjenda, nu me ku yama. Haleluya. Nambano ami me rihivire ovanavita na ami mbe ndji kovere. Nu mondjuwo ye me punguhire mo ozombunguhiro nenyando. Ami me imbura Muhona, nu me mu tanga. Movanavita ami me rihivi, orondu ami mbi nomukuture, mbi nomurwe omuwa ngwa sora okurwa. Me rihivi ovanavita mba, me ve raisire kokutja ami mba takama kombanda ya Kristu. Kape na otjipo tji matji ya kwami, tji matji yetwa i yombepo yondorera. Nu mokati kondjuwo ya Ndjambi ami me ungurire mo ozombunguhiro zondangero, okuimburira mo omaimburiro yondangero, okutanga Ndjambi weyuru. Omunavita ngunda ama nangarasi ove mo twa ko eke korutama, handje ove mo tja nga tangwe nga hivirikwe Mukuru, eye ngu rara puna ami nu ngu sekama puna ami, nga tangwe nga hivirikwe Ombepo Ondjapuke, ndji ndji honaparera po, nga tangwe, nga tangwe Omuna we omukwatwa erike, ingwi ngwe ndji randurura nombinḓu onamasa, ndji nomasa nga ku ndino ndi. Muhona, zuva ku ami tji me ku kove, ndji tjariparera nu ndji zuvira. Haleluya. Me rihekenene, Muhona arikana. Muhona Ndjambi weyuru, tji matu kumbu kove, tji matu ningire kove, arikana tu tjariparera nu tu zuvira. Tu zuvira Muhona Mukuru wandje, orondu tu isana ena ndi rokombandambanda. Tu isana ena indi ndi wa yandja kokutja eṱe tu kaondje mu ro. Tu isana ena ra Kristu pevapayuva. Muhona arikana, tu zuvira. Tji matu ku kove, Muhona Mukuru, tu zuvira, tu tjariparera. Muhona, tu zuvira, tu tjariparera, arikana. Arikana Muhona, arikana Muhona, matu ku kove pevapayuva. Muhona, matu ningire kove ouṱuku nomutenya, Muhona, arikana. Haleluya. Haleluya. Arikana Muhona, arikana Mbara, arikana Mukuture, arikana tji matu ningire mongumbiro, Muhona, arikana tu tjariparera. Haleluya. Ove tji wa tja, indjo u rikotamene ku ami, ami mba zira e tja, ii me ya Muhona. Haleluya. Muhona tja tja ngatu ye ku ye, Muhona wa tja ngatu ye ku ye, neṱe twa tja ii Muhona me ya. Haleluya. Nambano mundu wandje omuwa, wa itavera wa tja ii. Nu ove tji wa isanewa, ii ho, wa itavere wa tja ii. Hapo otjikwaye rukwao tji matji ku kurungisa, mundu wandje omuwa? Otjikwaye? Eraka we ri zuva, o tja ii me kongorere. Nambano tjikwaye, mundu wandje? Orondu embo mari tja nai: Indjeye ku ami mbu mwa toora omitwaro omizeu, ami me mu suvisa. Haleluya. Embo ra tja nao ra Ndjambi. Nambano ove wa tja ii, me ku kongorere. Haleluya. Otjikwaye tji matji ku kurungisa? Wa isanewa, eraka we ri zuva. Nu omaisaneno, tji mo isanewa nai, handje Muhona Mukuru eye ma tjiwa kokutja vi, me ku yeurire pi, me ku yamene pi. Ke na kuvanga kokutja vi, omuinyo woye u kare mokati kombandjarero. O horeke ko omurungu woye ku ami, o ramba omukarere woye tji wa ṱomazenge. Oove ngu u ri ombatero yandje, o ndji imbirahi nu o ndji esa, Ndjambi omuyame wandje. Haleluya. Ongumbiro, epsalme romeriyarikaneno. Maku o horeke ko omurungu woye ku ami tji wa ṱomazenge. Oove ombatero yandje, oove o ndji imbirahi nu o ndji yesa, Ndjambi omuyame wandje. Haleluya. Ezeva oritjamuvyu mari tja nao. Epsalme rondjenda romundu ngu me riyarikaṋa komurungu wa ihe, ngu ma tja arikana, o horeke omurungu woye ku ami, o ramba omukarere woye tji wa ṱomazenge. Haleluya. Nambano katu ri koukarere rukwao. Eṱe twa randururwa nombinḓu ya Kristu, eṱe ovanatje va Ndjambi. Okutja matu tja Muhona, o horeke omurungu woye kovanatje woye. Imba ova Ndjambi, ove indi tji u ri omutakame, mo hungire embo ndi kutja o horeke omurungu woye ku ami, nu o ndji imbirahi ko. Orondu omundu tja imbirahiwa i Ndjambi, hapo ouṋe ngu me keku yama, Muhona wandje? Ke po, ke po ngu ma yenene okukuyama. Maku tji wa ṱomazenge, oove ngu u ri ombatero yandje. Haleluya. Vakwetu, ozombatero nḓu tu paha mouye mbwi, omungandjo. Omungandjo, omungandjo. Ngatu pahe ombatero nomaunḓiro mu Ndjambi. Muhona Mukuru, tji twa paha ombatero ku ye, eye me tu yeura nu me tu yama. Haleluya. Nandarire kutja tate na mama ve ndji esa, Muhona eye me ndji ṱakamisa. Ami oruveze orungi u hupa nokuhina ovanene voye. Tjiva ve ri komaendo, tjiva ve ri kokure na ove, imbe nomuinyo ve ri kokure na ove, pendje ove u hupa. U ṱakamisiwa uṋe? U ṱakamisiwa otjari tja Ndjambi. U ṱakamisiwa otjari tja Ndjambi. Okutja ezeva ndo oritja 10 pu mari tu hongo kutja vi, Ndjambi wetu nga rire omutengatenga, ngatu mu pe ondengero amaatu kayandja kovanene vetu. Mena rokutja Ndjambi u rara pominyo vyetu ouṱuku nomutenya, Ndjambi u kaondja puna eṱe okupengisa ovirore novikoze, Ndjambi u homona oviputwe mbi ri mokati kondjira, Ndjambi u tjiwa kokutja matu karya tjike, na yenene okutupa mohamunika. Okutja nanda kutja ovanene vetu ve tu esa, kave tji po rukwao, Ndjambi eye omuyame wetu, omutuvatere, omutupe wombwiro yomuinyo waaruhe. Muhona Mukuru wetu ongu tu yama nu ongu tu tjevera. Haleluya. Muhona, ndji urikira ondjira yoye, nu ndji hongorera momurari omusemba, tjinga ambi novanavita ovengi. Tu hupa mokati komatokero. Muhona, ndji urikira ondjira yoye, mbi sore okukaondja mu yo ouṱuku nomutenya. Mape tu hongo tjike hapo, embo repsalme tji mari tja nai: Muhona, tu urikire ondjira? Muhona Mukuru nge tu ṱizire mokati komirari vyembo re. Orondu ove tji wa tjiwa embo re, u yenena okuzemisa oviku vya ingwi wondorera. Handje ove we rivaranga nembo ra Ndjambi, nu ombinḓu ya Kristu i ri move, omasa wa Tate meyuru ye ri move, Ombepo Ndjapuke omu i ri move, i ku honaparera. Muhona, arikana, ndji urikira ondjira yoye. Orondu ovanavita na ami ovengi, ovanavita na ami ovengi. Vakwetu, ovanavita mbu tu heya, kaomba rumwe mbu mba tu vanga okumuna nomeho, poo mba mbu tu muna nomeho. Ovanavita onde ku zezera ombepo yonḓorera. Mena rokutja onango omunavita ngu he ku suvisa, eye tja munu kokutja eyuva rimwe mo yoro, handje ma paha ozoplanda kokutja ma yenene okukudestroya, o ha kara nohange mokati komuinyo woye. Ovanavita wozombepo zonḓorera. Nu pe novandu mba mbe ungurisiwa ozombepo zonḓorera, mbe rira ovanavita novandu varwe mba utwa i Ndjambi. Haleluya. Wa pendura omundu ngu he na tjiṋa na ove, okukondjisa nokutwa ko kokutja vi ma tekere. Ovanavita mba. Nambano eṱe matu ningire omaundjiro mu Ndjambi, kokutja nandai kutja ovanavita mba ovengi, eṱe tu kare notjimbumba otjingi tjinene, orondu ovaengeli nOmbepo Ndjapuke handje mavi tu kovere, vi ri puna eṱe. O ndji yandja mombango yovanavita na ami, orondu ovahongonone wovizeze mbe tjita oundandi ku ami, ve ndji sekamena. Arikana Muhona, ndji vatera, orondu ovanavizeze, ovahongonone wovizeze, ve ndji sekamena kominda avihe. Muhona, o ndji yandja. O ndji yandja mombango yovanavita mba. O ndji yandja kokutja ovandu mba ve ndji nyone. Muhona, ndji zeuparisa, ndji pa ouvanḓe mokati komutima wandje, kokutja ami mbi yenene okutuurunga. Nu me tuurungisiwa i ye? Me tuurungisiwa i ye? Ouvara nomasa wa Ndjambi, ongu ma yenene okutja mbi yenene okutuurunga mokati komuriro Satana mbwe tu yakisira pevapayuva. Ko nokutuurunga notjiṋa tjarwe, muhona wandje omuwa, mo tuurunga awa zeupara, move amu nOmbepo Ndjapuke, move Muhona Mukuru a twa mo ouvanḓe. Mena rokutja Muhona Mukuru wetu ka vanga kokutja eṱe tu ivaive, u vanga kutja eṱe tu rire ozombanḓe. Okutja omaivaiviro mokati kominyo vyetu, Muhona Mukuru eye ma isa mo kokutja tu yenene okupirukira omatjendje wa Satana. Ami me tjiwa kutja me kara nomuinyo, nga tji me kamuna ouwa wa Muhona mehi rovanamuinyo. Onandjo omakwizikiro. Ami me tjiwa kutja me kara nomuinyo, nga tji me kamuna ouwa wa Muhona mehi rovanamuinyo. Ezeva, omundu ngwe rikwizike, ma tja eye ma tjiwa kokutja ma kara nomuinyo, nga tji ma kamuna ouwa wa Muhona mehi rovanamuinyo. Ezeva ndo mari ungurisiwa omundu ingo ngwa ṱakama nembo ra Ndjambi. Mari ungurisiwa omundu ingo ngwa poka koviṋa vyouye, ngu kongorera ondjira ya Ndjambi. Mena rokutja ma tjiwa kokutja vi, orutu rwe, indu ronyama ndwi maru koka, maru hiti mokati kehi, nu orutu rombepo maru penduka, noro maru kara nomuinyo. Maru kamuna ouwa wa Muhona mehi rovanamuinyo. Mehi rovanamuinyo mu mu he na okukakoka rukwao, mu mu he na onḓiro yarwe mai keya. Nu ove tji u ha ṱakamene mu Ndjambi, o panḓere pondjira ya Kristu, ove mo koka orutu ronyama, nu indo rweye rombepo ndu sokukamuna omuinyo, oro noho maru koka, mena rokutja handje maru kahita momuriro wa Satana mbu ha zemi. Oviṋa mbi mbi wa ungurira, tji wa ri omupirukire wa Ndjambi, tji u ha puratene kembo ra Ndjambi, tji wa ri omundu ngwa ungurisiwa i Satana, ove mo koka potuvari, mena rokutja orutu ndwi rokombanda youye ndu ndu mo ryanga na ro ondu maru koka, nu indo rombepo noho handje rwa koka, oro maru kahita momuriro wa Satana, mu he na okukarora okupita, mu mo kaṱa nga ndu konga aruhe. Nu ove tji wa panḓera pu Kristu, o puratene kembo re ouṱuku nomutenya, orutu rweye ronyama maru koka, nu indo rombepo maru sekama, nu tji rwa zu nokusekama, oro maru kakara puna Iho meyuru, mo kakara mehi rovanamuinyo ku ku he na omutjise, ku ku he na erunga, ku ku he na ondjemeno. Mo karira omunamuinyo nga ndu konga aruhe. Amen. Undja ku Muhona, zeupara nu yandipara, undja uriri ku Muhona. Undja ku Muhona. Zeupara nu yandipara, undja ku Muhona. Haleluya. Aromasa. O ivaiva. Zeupara mu Ndjambi, undja ku Muhona. Kara nomaundjiro. Vakwetu, ngatu kare nomaundjiro. Orondu Muhona Mukuru wa tja eṱe tji tu nomaundjiro ku imbi mbi tu he vi munu, mbi tu undja popambepo, eṱe matu isanewa ovanatje ombara, matu isanewa ovanatje ovatome. Haleluya. Ngatu undje, ngatu zeupare mu Ndjambi. Ngatu kare nongamburiro mu Ndjambi. Ngatu kare amatu undju, amatu rihongo kokutja vi, Tate meyuru ke na kutuovisa ko, imbi mbi twa ningira eye ma tu tjariparere. Nu muhona wandje, tu ningira rumwe Muhona Mukuru noho a kasisa. Oviṋa mbi tu ningira mbi Muhona Mukuru u kasisa, a munu kutja imbi katji ku pwirire, eye me ku pe tjarwe, ke na kukupa itji tji mwa ningire. Okutja ngatu zeupare, orondu Muhona Ndjambi weyuru, tji ma zu nokuyandja otjiwaṋa mu Josua, wa tja: Josua, zeupara, yandipara, nu rira ependa, nami me kara puna ove, otja tji mba karere puna Mose. O Muhona wetu, ingwi ngwa kara puna ovaṱi vetu ovakurukuru, imba mbu twe ve vazere kotjiva, na imba mbu twe ve zuva. Haleluya. Mwa ri ovaprofete mouye mbwi. Mwa ri ovandu mba ve kongorere Ndjambi. Eye tjinga e ri noho u ri puna eṱe nga ndu ku ndino ndi. Ndjambi u ri puna eṱe. Nu eṱe tji twa zeupara mu ye, eye me tu ṱunine eriro komurungu wovanavita, ngunda amave tarere. Okunene okuhepa vahona vandje ovakwao.